Nè, nè, pap đe Bình Dương reng nè. Gun, gun, gun pơčâu hiu gŏp ñu. Ñu či ngă kŏ hoa ñu mơ̆n ñu hĕ na. Tŏ ta. Hmâo, ñu hmâo hoa mi ƀơi anŭn. Anŭn ta thâo ba, ta krăp ĕp ƀơi hoa ñu tŏ, anŭn. Ơi, nè, nè, ƀơ̆ng añăm kan nè, añăm bua nè, sĕp săp yơh. Yă Thê, kuan yă Thê nè nè. Rê kuan yă Thê nè, năm ƀơ̆ng hnăk ta nè. Añăm bua nè, añăm ta đưm đĭ nè nè. Rŏ. Ih, phư a, nè hiam a. Rŏ. Bưng đe Bình Dương rê nè. Bình Dương Canada lah. Ƀơ̆, tê đe. Añăm lăng kăng mô đe ƀai đe. Rŏ. Pioh tơlơi hlâo a, Bình Dương a, pap kơ mlam ni nè. Ak lah, yua ñu kuai ôh abih ôh. Hai ôh. Ñu kuai abih blâo nè, tăng krah đe kă abih ôh, nè tăk lĕ phim ñu pah. Pô kuai nè, nè, ma pin yơh, nè, nè, a ñu abih, mă ñu abih sim, tơlơi. Kă abih ôh, kơ mă blâo khan ak đe lĕ. Anŭn lah, hlơi thâo khan, khan yơh. Mă ră ruai lĕ ak nè. Sui mă yang khan nè. Sui ti ai kơ khan kơ mă tơ̆ng pet wơr ƀai Greek. Mi nă đih čor. Koh čeo sang mi nă gru e bin khan. Ơ mĕ, ak. Pet wơr, pet wơr thâo krăn huĕ tao đa. Khan čing čeng sui đơi. Čuh hrơi čuh mlam. Ơ mĕ ơi, khan čing čeng sui tơtăt sui. Nè, ƀơ̆ng kan ăm nè tơ̆ng nè. Ai thâo khan. Ai kơ abih nè khan čing čeng nè. Ai kơ nè. Yua anŭn tơlơi lah kơ glô tha đưm lah. Djă pioh nè nă ôh. Ñu khan čing čeng nè, tơlơi. Ñu khan hơbit nè nè, gra. Kĭt kơ ñu khan hơbit nè, nè gra ƀơ̆ng ñu nè. Khan anŭn nè. Nè gra ƀing kơ anŭn, ñu anŭn đing đung ha, kơ anŭn ôh thâo lĕ nè. Anŭn lah, khan anŭn sui ƀing anŭn, wơr čuh abih. Anŭn ñu khan ƀing anŭn. Tê yang hrơi. Mai yang hrơi tê yang blan. Anŭn ñu khan ƀing anŭn kơ mă ƀing ai khan anŭn. Tang nem hŏ ñu khan nem ma blam hŏ brơi khan. Yua kơ ñu kuai ôh abih ôh. Hai ôh, ñu kuai abih tam hŏ ak. Ñu khan nô rê, mă blang khan. Mĕ nă, khan ê tan. Ê tan, ê tan. Tơm wa ha yă. Nă, wă kơ čang pơm ngă čua, ƀôn ahi. Ƀôn năm nă thâo nô ôh. Nă, pơčat ñu phơm dŏ lĕ mui. Dă lĕ ƀa la thâo răng ƀe dă, mă dă klơ rơkŏ ñu. Nă, lĕ ƀôn nă hla, nă, jơ lĕ ta pơhel kơ ta ôh. Mui hmâo phim ta, mui hĭ đuaĭ nê. Ngă gleh nê, ngă ba kuek kok nê nê. Hmâo hrŏm mui, pă mui ak lĕ. Hmâo hrŏm mui biă kơ ak ba. Ƀu đam đôč, ñu tua đôč. Anŭn tơlơi, năng hlâo năng tê. Anŭn nă. Ƀă ñang lĕ anŭn nă. Ơ, anai nă, hrơi anai yang jao đa ih, hrơi gih yang jao đa ih, thê, ta mă kơ anŭn nă, anŭn nă. Či ta mĭn, lĕ sang ta nă, lĕ sang ta nă, anai lĕ sang ta, sang ta, yă ti. Mưn mơ̆n nă. Gơ̆ ka čuăt, gơ̆ ka čuăt. Hă ƀă? Năm nă, sŏ ba mơ̆n. Tui, ƀơ̆ng kan hai, ƀơ̆ng gĕt hai, lu la nă. Đang cái nhà quay này hạt tao. Đủ đây là toàn là một quao rồi. Ăn là bưng ñu quay là. Ƀơ̆ng añăm blang tơ̆ng anŭn mơ̆n. Kreng kah, ntar aja lah. Tang yang ntar. Hơwơ̆t anai yơh, ƀuh ñu mơ̆n mơ̆n kơ huă asơi anai. Huă lu anai nô, añăm tăm anai. Huă asơi ih nô thê nô, anai nô. I don't want to eat huă asơi. Nô. Huă yơh hĭ. Nô asơi anai, asơi anai. Anai. Ƀai dŏ dua blan lah. Thằng ƀai anai, djă yơh. Ia anai. Mì lu ah. Pô ia, pô sĕt sĕt sŏt. Huă asơi dơ̆ng ƀơ̆ng añăm blang, ƀơ̆ng añăm bua dơ̆ng lu yơh. Ƀai thê anai pơ̆ng kơ anai. Ƀai. Thê mơ̆ng huă. Tơl tă, tơl tăm. Hĕ, kuai kơ pô ñu tơ̆ng hĕ, mơ̆ng kiăng hĕ. Kuai kơ pô ñu tơ̆ng hĕ. Kuai kơ pô. Kuai kơ yă Thê dơ̆ng. Kuai kơ kâo tŏh ao kâo hŏk dơ̆ng. Nô, kuai, kuai. Yă Thê hŏk. Yă klă mơ̆n ƀă. Apa, apa? Ƀơ̆ng añăm blang anŭn mơ̆n. Ƀơ̆ng mơ̆n anai. Ƀơ̆ng añăm bua. Ih ƀai anai mơ̆n. Ơ, añăm bua anai. Asơi ñu añăm bua, añăm blang ñu. Asơi ñu pang, pang. Lĕ anŭn kăn ñu ôm, ƀu hŏk lah yă Thê anai, prăp met prăp mơi anai, ƀă anai rĕ, hơwơ̆t anai ta ƀă ta. Lĕ mơi kơ đuaĭ lĕ ñu yơh, ñu lĕ anŭn ƀă ta mơneo ih. Dŏ ƀă anai ta. Kă thâo krăn anŭn ta rem lăm, lăm wah anai. Hŏk mơi nao hĕ, kơ ayŏng adơi ta hĕ, tĕk lŏn, ƀă lah, lĕ ta lĕ rah ayŏng adơi ta ih. Ta nao ta lĕ ƀuh ƀơ̆ng pă. Nao lĕ pă, nao pă dŏ, ta lĕ đeh lĕ pă. Yŏng đeh, plei pla ta hning ngŏt. Nao ƀu yŭ, ƀing ta, nao ƀu ngŏ ƀing ta, anŭn mơ̆ lah. Anai pô quay phim ñu mơ̆ anai, anai rĭm hrơi anai quay phim anai, tha tha đơi tah. Bruă ñu mơ̆ anai. Mơ̆ bruă pơkŏn ta ƀă anai, ƀuh quay phim bruă hua ñu anai, anai huĭ ta ka thâo, anai ƀing ta, tơdah ta lăng, hiư̆m pă ƀă, dah djơ̆, dah klă, anai ƀing ta ủng hộ đĭ hă. Yua kơ mơ̆n dŏ anai anŭn, quay phim mơ̆n ăt ƀah mơ̆n, lu ta lĕ anŭn, hrup ta lĕ anŭn, yua kơ lu mă bruă đen, hrup ta lĕ anŭn, pơ ta čar Việt Nam mơ̆n dih anŭn gơ̆ hmâo mông biă, ta quay phim. Ta hyu ngui, ta bruă ta pô lĕ, anai bruă arăng anŭn. Anŭn tam ngă, kơnơ̆ng ƀĕ hrơi đơi, hrơi năm, hrơi tơjuh, ta hyu kơnang ngui phim anai. Anŭn gĕt kơ ta lĕ anŭn ñu mơ̆ng klă đơi anŭn. Samơ̆ ta dŏ pơ ta ñu ta ñu kơ anŭn, samơ̆ pô klă jăk anŭn pơ Việt Nam ta, hmâo mông ta ngui ngơr lĕ, kơnang phim, ƀôdah quay phim, nao pơ glai hmâo mă anih, čư̆ čan biă, lĕn ia biă. Anŭn anai. Anai ñu ta huă čai anai, anai tơ̆ng kơ ta quay brơi ñu anai. Anai pô ƀuih ñu anai, anai pô sang ñu mơ̆ anai. Mơ̆n. Pơ mơ̆n pơ anăm ñăm blơ̆ng ñu, ñăm bua ñu anai. Anai, anai, anai. Anai yă Hi anai, anai. Anai yă Hi plei Tŏng Kek anai. Yă Hi plei Tŏng Kek anai, huă čai anai. Mă lĕ ta hi. Kơ ai Quan plei Brah Đut. Kơ ai. Huă tlĕ tuă ta yơh, mă tŏm tŏm pơmĭn. Pơnĭn ñu pơnŏng lah. Kơ pơnĭn kơ mơ̆n, mơ̆n kơ huă. Ih, miao. Tham, tham ñu huă wa. Ui, al dih. Ui, ƀă hŏ lah. Tăm gơ̆ huă wa, kơ lĕ lăm tơ lĕ lĕ. Ih, huă ăm, hao aja. Huă dŏ tơ nao kơ lĕ lăm tơ lĕ lĕ. Ih, kiăng kơ plên biă lĕ. Ñu hlŏng pơ plên, ñu huă lu ñu plên biă ih. Anai, ñăm bua yă Thê anai, trŭi, trŭi yă Thê ga čăk lah. Ƀing anai, ta lĕ keng mơ̆ng Canada anai, ñu thâo anăn ôh ñăm bua anai. Ƀing kơnơ̆ng ƀing Thái, dih ƀơ̆ng ñăm bua anai, dah mui thâo. Anai, ai Thê. Kŏp lu